Hie mee gys Scoill Rosien ayns shoh, as lurg shen va mee ec yn ard-scoill ayns Balley Cashtal. As va mee neesht ayns yn scoill ayns Lerpoyll, agh va shen jannoo my ticket, my t'ou laccal, tra va mee ec y boayl, va mee ec yn, cha s'aym c'red yn ennym jeh'n voayl nish. 'Sy boayl erbee ayns Lerpoyll ansherbee. Va shen ooilley my laghyn ec yn scoill, va jeant tra va mee 16. Yes, yes. So, hie mee dys scoill ayns bunscoill ayns Beeston, ta shen balley faggys da Nottingham, ayns Sostyn. Lurg shen ren mee failleil yn 11 plus aym's, as eisht hie mee dys Leicestershire, as ren mee goll dys scoill ayns Castle Donington, as eisht Loughborough, as eisht yn ollooscoill ayns Leicester hene, raad ren mee cosney PhD ayns ionospheric physics, boayl gyn ymmyd erbee ayns Mannin, agh v'eh anaasagh dy liooar, as hie mee dys Norlynn dy jannoo obbyr bentyn rish yn ionosphere as yn aurora as yn lheid. So, va shen yn voayl ren mee gynsaghey roym, as lurg shen ren mee gynsaghey Germaanish ayns shoh er yn ellan, as gynsaghey Gaelg ayns shoh er yn ellan, as nish cha nel mee gynsaghey veg. Well, hie mee gys scoill ayns Kione Droghad, ec y traa shen va just un scoill ayns shen, va shen Scoill Kione Droghad, as va'n thie ain kiart faggys da'n magher scoill. So, va mee cliaghtey roie magh ass y garey aym's un vinnid gys 9, dy roshtyn scoill ayns traa dy gholl stiagh ec y minnid s'jerree. Va mee dy kinjagh anmagh son scoill, va shen. Agh va mee ayns shen eddyr 4 gys 11. As eisht hie mee gys Ballakermeen er lhiams, as lurg shen Park Road, as lurg shen St Ninian. So, ta mee er ve ec ram scoillyn ayns Mannin harrish yn traa. Boayl va mee ruggit as troggit va Balley Keeill Eoin, as roish v'eh yn Bunscoill, v'eh yn bunscoill aym's, as va'n ard-vainshter Willie Cubbon ayns shen, as Ben-ainshter Fraser, as Ben-ainshter Wattleworth, as va'n slane balley beg çheerey goll gys shen, cha row ad fosley, va scoill elley, agh va ooilley ny paitçhyn veih Balley Keeill Eoin goll gys yn scoill shen. As ny lurg shen ren shin goll gys Doolish, Ballakermeen as eisht Noo Ninian. Cha ren mee coontey monney jeh shen, agh va Balley Keeill Eoin yindyssagh. Cha row sym aym ec yn scoill ayns ny laghyn shen. Va mee geearree just ve magh er y çheer, ghooinney, ny er y keayn. Va'n lught-thie aym er y keayn, as v'ad geeastagh as v'ad er yn Paggad Bree, as va mee just geearree goll magh er y keayn, as cha row mee geearree ve ceaut sthie, ghooinney, t'ou toiggal. She. Well, hie mee dys scoill ayns y Ghermaan, hie mee dys bunscoill ayns balley beg çheerey enmyssit Rülzheim. As eisht hie mee dys ard-scoill ayns balley elley enmyssit Germersheim. As ny lurg shen hie mee dys ollooscoill ayns Mainz, as ren mee jannoo studeyrys er Baarle as Frangish ayns shen. Tra va mee aeg, hie mee gys yn scoill Rushen Primary, ayns, well, vel eh Purt le Moirrey, vel eh Purt Çhiarn, eddyr ny jees jeu ansherbee, ec yn Kiare Raaidyn, rish kuse dy vleeantyn, shen bleeantyn er dy henney nish, as hie mee gys Castle Rushen lurg shen. So, va mee just goll gys ny daa scoill, roish va mee goll gys yn ollooscoill tessen yn ushtey. Well, hie mee dys scoill ayns Sostyn, hie mee dys yn bunscoill enmyssit Broomley County Primary School, ayns y balley beg enmyssit Stocksfield. As lurg shen hie mee dys scoill grammeydys ayns y balley enmyssit Hexham, ayns Northumberland. As lurg shen hie mee dys Lerpoyll, dys yn ollooscoill. Oh, hie mee ram scoillyn, tra va mee cummal ayns Sostyn hie mee dys yn tree bunscoillyn as daa ard-scoill, as haink shin dys yn ellan, as hie mee dys yn scoill ayns Rhumsaa. Well, hie mee toshiaght ec scoill ec Plymouth, er yn oyr dy row shin cummal ayns shen ec y traa shen. Agh cha s'aym yn ennym v'er y scoill. As tra va mee ayns shoh, hie mee dys Scoill Soilshey ny Greiney ec Poyll Roish, derrey va mee 7. As veih shen hie mee dys Raad Murray. As eisht dys Scoill Ballakermeen as Raad Pairk, er yn oyr dy row shen yn un scoill son inneenyn ec y traa shen. Well, mannagh v'ou geearree goll dys y Vuchan, beign dhyt goll dys Ballakermeen as eisht dys Raad Pairk. Yeah, well, va mee goll dys Bunscoill Forsdal, er yn oyr row mee cummal ayns Forsdal as cha row eh foddey ersooyl. So va mee just ayns shen son shiaght bleeantyn er lhiam son shen. As eisht lurg shen hie mee dys QE2, shen Benrein Ealisaid yn Nah ayns Purt ny h-Inshey. So shen feer vie, ren mee meeiteil ram caarjyn ayns shen, as gynsaghey ram. S'mie lhiam yn scoill shen. As eisht ny lurg shen hie mee dys ollooscoill ayns Bangor, ayns y Vretyn, as shen yindyssagh, ram sleih ayns shen voish Sostyn, as y Rank, as Slovakia, as Bretyn, yes, shen foast ayns shoh. As ren mee cloie kiaull ayns shen, as gynsaghey Frangish, as just goll magh lesh ny caarjyn, as just gynsaghey mychione yn çheer. As ren mee gynsaghey bit beg dy Vretnish neesht. So, shen ymmyd ayns y twoaie. Hie mee gys yn bunscoill ayns Balley Keeill Eoin tra va mee aeg, yn fer ta mee gynsaghey ec nish, as eisht ren mee goll gys QE2 ayns Purt ny h-Inshey. Lurg shen hie mee gys Bretyn, gys Bangor, as ren mee gynsaghey mychione psychology as eisht yn aght dy gynsaghey. Hie mee dys, oh, tree bunscoillyn er lhiams. Ec y toshiaght hie mee dys Bunscoill Willaston, as eisht Bunscoill Kione Droghad, as ec y jerrey hie mee dys Raad Murray ayns Doolish. As ny lurg shen hie mee dys yn ard-scoill Ballakermeen as Raad Pairk. Ta shen yn scoill son inneenyn ny lomarcan ayns ny laghyn shen.